أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Хьай бусал вежарий, вайн элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла вайга, жумӀатангахь имама хутӀбан замангахь, уллехь волчо, шен уллехь волчо гӀовгӀа еш хилча, гӀовгӀа ма е аьлча а, ял оьшур ю цунна аьлла. Имама хутӀба дечу хенахь цхьаболчу наха чӀогӀа къамелаш долучо: «Хьайна лаахь къамел де, хьох къа хеташ, хьуна хьан ял эша ца лаьаш», – боху вайга вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма де аьлларг деш ву хьуна. Хьайна зулам деш ву хьо, хьайна эшам беш ву хьо, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчан суннатехь нисдойла вай. Цул тӀаьхьа, бусал вежарий, вай тахана дуьйцур ду нийсо яр. Муьлххачу хьолехь хьо валахь, нийсонан тӀехь хьо хилар. ХӀуъа хьал хьайна тӀе Ӏоттаделлахь, зулам дарах хьо ларвалар, хӀунда аьлча АллахӀ Дела нийсо еш ву, АллахӀ Дела нийсо езаш ву. Нийсонан тӀехь берш АллахӀ Дела дукха безаш ву. АллахӀ Дела зулам деш вац цхьанне а. Зуламхой безаш вац и АллахӀ Дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала бакъонца гӀиртинчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала зуламаш дарх а Ӏалаш дойла вай. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхера деза вай, бусал вежарий, уггаре хьалха, хӀунда аьлча АллахӀ Делах кхерар массо а диканна бух и болу дела. АллахӀ Делах кхерарца дуьне хир ду хьуна, дуьненан ирс хир ду хьуна, АллахӀ Делах кхерарца кхана долчу къематдийнахь даккхий Ӏа кхерамах кӀелхьарваларца ялсаманин неӀматаш хир ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхерар лойла вайна. Дала Къуръан чохь а омра дина вайга, нийсо еш хилалаш аьлла, дуккха аяташкахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «إن الله يأمر بالعدل والإحسان». Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, Ша омра до шуьга боху Шен лайшка. Вайга боху Цо, АллахӀ Дала. Нийсонца омра до Ша, нийсо еш хилалаш, диканиг деш хилалаш, нийсаниг деш хилалаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь а нийсонан тӀегӀерташ хила бохуш болу Шен лайш, уьш Шена дукха безар гучудоккхуш, АллахӀ Дала боху: «إن الله يحب المقسطين», баккъала а нийсо йийраш дукха безаш ву Ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ткъа вайн элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «إن المقسطين عند الله على منابر من نور». Дуьнен чохь нийсонан тӀехь хила бохуш болнаш, дуьнен тӀехь нийсо еш хила бохуш болнаш, дуьнен чохь зулам дарх ларбелла хила бохуш болнаш, кхана долчу къематдийнахь цхьа айбина хила йолуш йолу меттигашкахь хир бу уьш. Уьш болу меттиг нуьре хир ю, уьш шаьш а нуьре хир бу. Муьлш бу уьш аьлча, уьш дера бу аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш цхьана хьукум дечу хенахь, шаьш цхьа хӀума дечу хенахь, шаьш цхьа хӀума къасточу хенахь, нийсонан тӀегӀиртина хила бохуш болнаш бу уьш. Нийсаниг хаьржинаш бу уьш, шайн доьзалш юкъахь нийсонаш йинаш бу уьш боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела мичча хӀуманна тӀехӀоьттина хуьлийла хьо, я хьайн доьзал юкъахь хуьлийла хьо, айхьа жоп дала дезаш хила йолуш йолу меттиг, эццахь зулам а ца деш, нийсонан тӀехь цӀена хьо чекхвалахь, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисангахь иштта кхаъ баьккхина вайна: нуьре хир ву хьо, нуьрачу меттехь хир ву хьо, айбинчу меттехь хир ву хьо, АллахӀ Дела реза хиллачу меттехь хир ву хьо. «إن مقام العدل في الإسلام عظيم», цундела и нийсо бохуш хила долуш долу хӀума, нийсо, зуламах ларвалар, и нийсо бохуш хила долуш долу хӀума бусалба динехь чӀогӀа мах болуш меттиг ю иза. «وثوابه عند الله كبير», нийсонан тӀехь хьо чекхвалахь, хьуна хин йолуш йолу ял, иза чӀогӀа йоккха ю хьуна. Ткъа нийсо дуккха декъош ду, нийсо яри. Нийсо яри дуккха декъош ду, хӀоранна шен цхьа дакъа кхочур ду эцу нийсо ярехь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل». Баккъала, сийлахь волчу АллахӀ Дала бах: «Айхьа кхочушбан безаш хила волчун и тешам, айхьа кхочушбан безаш хила волчун и тешам буьззина кхочушбелахьний», – аьлла, оцунца цхьаьна омра до хьуна ша хьоьга боху, вайга хӀоранге а. Шаьш хьукум дечу хенахь, шаьш хӀума къасточу хенахь, нийсонца цхьаьна, бакъонца цхьаьна къаста дойлаш иза. АллахӀ Делан омра ду иза, бусал вежарий. Уггаре хьалха нийсо ярехь, уггаре хьалха къади, адаман хьалхаваьлла хила волуш волу стаг, адаман юкъахь кхел еш хила волуш волу стаг, адаман юкъахь хьо харц, хьо нийса ву аьлла, къастам беш хила волуш волу къеда хьалеце вай. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана долчу къематдийнахь, и малх тӀебалийначу хенахь, цхьа милла тӀебалийначу, оццул улле балийна, нах дуьнен чохь шайн хьоле хьаьжна, цара дуьнен чохь даьккхина хилла долу Ӏибадаташка хьаьжна, цара летина хилла долчу къиношка хьаьжна хир бу оцу дийнахь. Хьацаршкахь хир бу аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, голлалц, гӀадъюккъалц, тӀаккха логгалц, садукъ берг даххалц, хӀокху бете хьалакхаччалц хьацаршкахь хир бу оцу дийнахь, тӀаккха нах аьлла. Амма АллахӀ Делан цхьа лайш хир бу-кх оцу дийнахь, АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀа кӀелахь хир бу уьш. Оцу хьолехь хир бац уьш. Царах вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цхьа ворхӀ вагарвинчарах ву الإمام العادل, адаман юкъахь нийсо еш хила волуш волу, кхел еш хила волуш волу паччахь хуьлийла иза, къеда хуьлийла иза, имам хуьлийла иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала нийсонан тӀехь чекхдохийла вай. Эццан тӀехь нийсонан тӀехь чекхваьлла хила волуш волниг а, иза АллахӀ Дела Ӏарш ӀиндагӀа кӀелахь хир волуш ву. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайна билггал ца хууш хила долчунна жоп ма лолахьний аьлла. И жоп далар ша кхераме хӀума ду вайна, чӀогӀа тидаме эца дезаш хьадис дуьйцур ду вай хӀинца. Цхьаболнаш шайна хууш хила дан хӀума а доцуш, шаьш Ӏилма Ӏамийна а боцуш, цхьаннеца дарс хьаэца, цхьаннеца тӀелелаш, эца, тӀаккха Ӏилманах бох бина а боцуш, шайгара шайн цхьа хӀума хаза ма хезинехь, цунах вуй вачеш, утверждать деш, и долу шен деррина дахарехь бох беш хила волчунна дика а хууш, фатваш луш нах хуьлу вай. ТӀаккха дӀахьаьжчу хенахь нийса делла ца хуьлу, нийса делла ца хуьлу жоп, гӀалат доккху цо, хӀунда аьлча цуьнан кхетам хила беза хьан. И дуккха а динчу дахар охьа а дина, Ӏамош ду и Ӏилма. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «القضاة ثلاثة». Кхаа декъе ву аьлла адаман юкъахь кхел еш верг. Адаман юкъахь кхел еш верг кхаа декъе ву хьуна. «اثنان في النار», эцу кхаьннах шиъ жоьжахатен чу гӀур ву хьуна. «وواحد في الجنة», эцу кхаьннах цхьаъ ялсаманен чу гӀур ву хьуна. Ма кхераме хьал ду хӀара, бусалба вежарий. «رجل عرف الحق فقضى به فهو في الجنة». Ялсамане чу гӀур верг эцу кхаьннах. Иза дера ву хьуна, ша бакъо Ӏама а йина, и бакъо йовза а йовзуш, ша хӀун дуьйцу а хууш, бакъонца кхел йина хила волуш волниг. Иза ялсамане чу гӀур ву аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀаниг: «ورجل عرف الحق فلم يقض به وجار في الحكم فهو في النار». ШолгӀаниг жоьжахатен чу гӀур верг, дуьххьарлерниг ялсамане чу гӀур вара, висина волу шиъ жоьжахатен чу гӀур ву аьлла вайн Элчано. ХӀара шолгӀаниг а, иза ву хьуна бакъо шена йовза а йовзуш, нийса дерг шена хаа а хааш, делахь а дуьненан маслахьатана Ӏеха а велла, и бакъонца кхел ца еш, харцонца кхел йина хила волуш волниг а, иза жоьжахатен чу гӀур ву аьлла. КхоалгӀаниг: «ورجل لم يعرف الحق فقضى للناس على جهل فهو في النار». Ша хӀун дуьйцу а ца хууш, ша еш хила йолуш йолу кхел шена йовзуш а йоцуш, хӀетте а царна юккъехь шена ца хаарций, шена ца хаьашехь а жоп делла, нахана юккъехь а, а, кхел йина хила волуш волниг иза жоьжахатен чу гӀур ву аьлла. Цундела нийсо яре, АллахӀ Далла нийсо яр дукха деза, нийсо еш берш Далла дукха безаш бу. Эцара уггаре хьалха, тӀаккха нийсо ярехь а, иза къади ву, адаман юкъахь кхел еш верг ву иза. Къади галвер вуй те аьлча, бакъду къади галвала тарло. Делахь а, ша галвалахь а, нийсонан тӀе гӀерташ а волуш, и гӀалат ваьллехь а, тӀаккха-м АллахӀ Дала бехказло елла цунна. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна хьакимо кхел йинехь а, и кхел ечу хенахь а, шен ницкъ кхочу барамехь а, нийсаниг мила ву хьажа а гӀерташ, нийсанна тӀе кхиа а гӀерташ, нийсаниг мила ву хьожуш, нийса воцург мила ву хьожуш, эцу юкъахь къа а хьоьгуш, бакъонна тӀе кхиа а гӀерташ, нагахь санна цо кхел йинехь а, нагахь санна цо кхел йинехь а, нийса йинехь шиъ ял хир ю боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма иза бакъонна тӀе гӀерташ а волуш, и гӀалат валахь а, тӀаккха цхьа ял хир ю аьлла цунна вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча бакъонна тӀе кхиа и гӀиртина дела, цуьнан ният а нийсонца кхел а хилла дела. ШолгӀаниг, нийсо ян езаш верг иза да ву. Нийсо ян езаш верг да ву, эцу юкъа нана а йогӀур ю. Шайн доьзалш юкъахь нийсо ян еза цара. Луш хила йолуш йолчу хӀумангахь а, царна юьтуш хила йолуш йолчу хӀумангахь а, царна юкъахь йоькъуш хила йолуш йолчу хӀумангахь а, уьш хьосточу хенахь а, дош олучу хенахь а, уьш маракъуьйлучу хенахь а, цхьатерра нийсо ян езаш ю царна юккъехь а. ЙоӀ хуьлийла иза, кӀант хуьлийла иза, бен а йоцуш. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара: «اتقوا الله», АллахӀ Делах кхералашни, аьлла-кх вайн Элчано. «واعدلوا بين أولادكم», шайн доьзалш юкъахь нийсо елашни, Делах кхералашни царна юкъахь нийсо ца ярах аьлла. Цундела эцна вай тидам бан беза, хӀунда аьлча хийла да хуьлу, хийла нана хуьлу, шен доьзалш юкъахь къестамаш беш. Цхьаъ дукха еза санна, цхьаъ цхьабеш дӀатоьтту цо, цхьаболчун алсам ло цо, цхьабеш тӀехтоьтту цо. Цундела эцна хаа, эцу нанас я даса уггаре хьалха, ша Далла хьалха жоп дала дезар ду, цо нийсо ца ярна. ШозлагӀа шен доьзалш юкъехьа йош йолу уьйр а, царна юкъахь долуш гергарло а, царна юкъахь вежаралла, йижаралла а талхош, шен доьзална шел тӀехьа зулам деш и ву. Цундела нийсо доьзалш юкъахь чӀогӀа хила езаш ю. КхоалгӀаниг: «ويجب على الزوج أن يعدل بين زوجاته». ХӀусамда шен хӀусамненца нийсо еш хила веза иза. Шен хӀусамнаной балахь, царна юкъахь нийсо еш хила веза иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وعاشروهن بالمعروف», шен хӀусамнаношца царна шаьш дехачу хенахьа хазачуьнца, нийсачуьнца, оьзачуьнца, дикачу агӀор цаьрца царна дахалашна баха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела хӀусамден декхар ду шен хӀусамнаношна юкъахь цхьатерра нийсо яр, луш хила йолчу хӀумангахь а, царна кхидолуш долу хьакъашкахь а нийсо еш хила везаш ву иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «فلا تميلوا كل الميل». Цхьаьнга дерриге а, массо а агӀор цхьаьнга ма товжалахь баха. Кхечу аятангахь: «فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة», нагахь санна цхьаннел сов яьлла, ахь зуда ялийча, царна юкъехь хьайн нисса нийсо, Къуръано, суннато ма-бохху, хьайн нийсо ялур ю аьлла, ялур ю, яц аьлла, хьайн жимма шеко ялахь, цхьанна тӀехь кхачам белахь баха везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Ткъа царна юкъахь нийсо ца яр муха догӀу аьлча, зуда яла а йой, и къайлах яла а йой, цуьнга ялочун цхьа къахь де даккхий къамелаш а дой, къахь де хир ду бохуш, юкъ цхьана дӀа а тосий, кӀирнах бен цӀа гуч ца волуш, аккха баттах бен цӀа гуч ца волуш, цуьнан оьшург ца деш, нехан цхьа йоӀ а, Ӏеха а йой, схьа а ялайой, цуьнан хьакъаш кхочуш ца деш, шен бухь йолчун гучувалан кхоьруш, пекъара Ӏада а вой, лелаш хуьлу цхьаберш. Ахь и дечул а, хьан тӀаргӀоле догӀу хьайн йош йолчун дола деш. Вайн элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, боху хьуна: мила валахь а, шен шиъ, кхин алсам зударий хилларг мила валахь а, царна юкъахь цхьатерра нийсо ца йинарг, кхана догӀучу къематдийнахь а, шен цхьа агӀо сакхт болуш, цхьа агӀо бахкабелла санна, оллабелла болуш, иштта хьавалур ву кхана догӀучу къематдийнахь иза. Цундела АллахӀ Дела нийсо яр дезаш ву, зулам дар дезаш вац иза. «ويجب على المسلم العدل في القول», цуьнан массо а бусалба стагана тӀехь а ша лелош хила долуш долчу хӀумангахь, ша олуш хила долуш долчу хӀумангахь а нийсонан тӀехь хила везаш ву иза даиманна а. АллахӀ Дала ма-аллара: «وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى», аш олучу хенахь, шаьш схьадуьйцучу хенахь нийсаниг алалашний, нийсаниг билгалдаккхалашний, ахь билгалдоккхучу хенахь, хьайна иза дуьхьал вегга, хьайн мел гергара валахь иза, хьайн мел уллера валахь иза, хӀетте а бакъдерг алалахьний боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Цундела лелош болчу белхахь, олуш хила долуш долчунгахь а, муьлххачу хӀумангахь а, хьайн дегӀан дуьхьал, айхьа аьлларг хьайн дуьхьал далахь а, хӀетте а везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала, хьайн мел уллерниг и валахь, хьайн мел гергарниг и валахь а, бакъонан тӀехь хилалахьний, бакъдерг олуш хилалахьний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга. Цундела бусалба стаганна цуьнан декхар ду, ша лелош хила долуш долчу хӀумангахь а, шен дахарехь а даиманна нийсонан тӀе гӀерташ хила везаш ву иза. Хьайн бусалба вежаршца хьовха, кеста балахь уьш, хьан мостагӀий балахь уьш, хӀетте а Къуръанел, суннател дехьа ца волуш, царна зулам ца деш, нийсонан тӀехь хила везаш ву хьо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا». Шаьш мацах ХьаьжцӀа чохь, шаьш Ӏибадат дарх шаьш духа дитинера али, царна шайн йош йолу оьгӀазло хьалха а яккхий, шаьш царна тӀехь тоьллачул тӀаьхьа царна зулам ма делашний, боху везий сийлахь волчу АллахӀ Дала. Нийсо елашний, нийсонан тӀе гӀорталашний. Кхечу аятигахь а: «ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا». Шайна шаьш цхьа нах ца безара аьлла, хьайна цу тӀехь тоьллачул тӀаьхьа цунна тӀехь зулам ма делахьний. Харцонан чекх ма валалахьний, нийсонан тӀехь чекхвалалахьний, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Бакъдолуш, хьайн бусалба вежарий, хӀара стигланаш а, хӀара латта а, хӀара дерриге Ӏалам АллахӀ Дала бакъонан тӀехь кхоьллина ду, бакъо езаш ву АллахӀ Дела. Зулам дезаш вац и АллахӀ Дела. Зуламхошна бекхам бийр болуш ву иза, Ӏазап лур долуш ву иза. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай зулам дарх. АллахӀ Дала чӀир йоькхучу замангахь а, нисса екха боху чӀир а. Хьа церг яьккхинехь дуьхьал церг йоккхур ю ахьа, йиттина массо а ма даьӀахк кагйина охьавуьллур вац ахьа иза. Хьа пӀелг баьккхинехь и пӀелг нисса, хьа баьккхина хила болуш бу пӀелг дуьхьал боккхур бу ахьа. Ког даьккхинехь нисса и ког дуьхьал доккхур ду ахьа. «وجزاء سيئة سيئة مثلها». АллахӀ Дала ма-аллара, хьайна динчунна бекхам, ахь бечу хенахь, хьайна бина бекхам бийр бу ахьа дуьхьал. Цундела чӀир оьцучу хенахь АллахӀ Дала хьайн таг вийр хьаьжна, я ахь вийна вацахь, цуьнан дина хила долуш зуламанга хьаьжна бен, цуьнан барамел а соввала мегаш дац. Оцу цхьаболу жехӀилчу наха хӀинца-м, алхьамдулиллахӀ, и жехӀлалла дӀаяьлла вайн Делан къинхетамна. Цхьана замангахь и стагга, шен тӀехь чӀир йолуш хила волуш волу стагга велла, цуьнан доьзалш бойуш, инзаре даккхий зуламаш дара вайн. ЧӀирра тӀехь йолуш хила волуш волу стагга и дӀакхелхинехь, цуьнан доьзалш дехьа йолуш яц и чӀирра. Я йиш-вешега йолуш яц и чӀирра. Хьан чӀир йолуш волчу стеган царна я вуьтийла ахь иза, я чӀир оьцийла ахь цуьнан, кхин дехьа хьан вала бакъо яц, кхин дехьа хьо ваьллахь, я ахь таг вийна, юханехь дуьхьал чӀир йогӀуш ю. Иза цуьнан само ян еза вайн. Цундела, бусалба вежарий, иштта нийсонан дин ду-кх хӀара ислам. Бакъонна тӀехь хьаладеана ду-кх хӀара дин. АллахӀ Дала бакъонца даийтина ду-кх хӀара дин, бусалба вежарий. Муьлхха хьукм хьалоцийла ахьа, хьанца тасаделла хьукм хуьлийла иза. ХӀетте а хӀо исламо нийсонца, тешамца, бакъонца кхел йоккху вайн юккъехь. АлхьамдулиллахӀ, хастам бу-кх, бусалба вежарий, хӀо умматехь вай хиларна а, Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад бакъвинчарах вай хиларна а. «وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا», сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара, хьан Делан омра, хьан Делан дош ша бакъ хиларехь а, шен хьукм нийса хиларехь а кхочуш хилла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала, и боху волу. Цундела, бусалба вежарий, бакъонна тӀе гӀерта деза. Зулам, и зулам маца цкъа а АллахӀ Дала юха хьовзор долуш ду хьуна, и зулам ахь динчул тӀаьхьа. АллахӀ Дала, ахь цхьанна зулам дича, хьо вуьтур ву моттахь, Ӏеха ма лолахь хьуна. Цхьана замангахь цхьа стаг хилла, иза цхьана махкахь шен жижиг духкуш болх беш хилла иза. Хасапча дой олу-кх вай цунах. ТӀаккха бежана дуьйш и жижиг нахана дӀадухкуш болх беш хилла иза. Юха шен дено сарралц болх бина, ша цӀа вогӀучу замангахь шен гайх тоьхна урс долуш, шен чохь урс долуш, йоьжна лаьтташ, цӀийх юьзна, цӀийш дӀаӀенаш, зуда гина цунна. «Ва, хӀара ма боккха болх бу», – аьлла, тӀекхетта, оцу зудчун гӀо дан гӀоьртина, и цӀий сацо гӀоьртина, ша верриге цӀийш вуьзна, ша верриге бехвелла, и кӀелхьараяккха гӀоьртина иза. ХӀетте а эццахь нах тӀебаьхкина, эццахь Ӏедал тӀедеана, и зуда оцу стага йийна моьттуш, эцу Ӏедало дӀаваьхьна. ДӀаваьхьна цхьана а агӀор кӀелхьарволуш ца хилла, тӀаккха эццахь бош болу, тӀаккха тешнаш а, эцо йийна и бохуш, кхета тоьшалла деш, хӀокхо йийна ма яц иза. ХӀара цуьнан кӀелхьар, и кӀелхьараяккха гӀерташ ма вара, хӀетте а эцна нисвелла-кх иза. ТӀаккха вен веза аьлла, кхел йина, паччахьо кхел йина, Ӏедало кхел йина, вуьйш хилла иза. ТӀаьххьара вуьйчу хенахь цо аьлла-кх, хабар дайна ша аьлла. ХӀинца хьала а ваха ша вен дохкуш ву. Ша цхьа бакъдерг дуьйцур ду шуна аьлла. Шен цхьа, ша цкъа дина хила долуш долу зулам дуьйцур ду ша. Шена хаьара, ша хӀетахь дина хила долуш долу зуламанна АллахӀ Дала цкъа маца цкъа шена бекхам бийр буй хаьара шена. И зулам, эцна бекхам ша ларбеш вара шуна. Делахь а хӀара зуда ер шен бехк бац шуна, хӀара зуда йийнарг хӀинца арахула ваьлла лелаш ву шуна. Иза лахлашний шен бехк ша буьйцур бу шуна аьлла, шен бехк бийцина цо. Мацах цхьа хӀун а динчохь а, эцу боккхачу махкахь дехьа агӀор хуьлу иза. Эцу дехьа агӀор цигахь а, тӀаккха доккха татол дара, река дара, эцу река нах дехьа-сехьа богӀуш, шен лодки царна, тӀаккха шен ял йоккхуш, сом доккхуш хилла-кх цо. ТӀай ца хилла, тӀаккха нах дехьа-сехьа богӀуш, и ахча доккхуш хилла цо. Ша иштта дехьа-сехьа нах богӀуш даиманна а, цхьана берий царна цхьа чӀогӀа хаза зуда яра дехьа-сехьа йолуш. И хазъелла иблисо чӀогӀа Ӏехийнера ша. Юха и Ӏехо гӀоьртира ша, и тило гӀоьртира ша. Цхьана а агӀор и тила ца лора шена, Ӏеха ца лора шена иза. Ийман долуш яра иза, Делах кхоьруш зуда яра иза. Юха цхьана дийнахь иштта шен даг чохь и боьха вон ойла йолуш вара хӀара, иштта дехьа йолуш, дехьа яккха ша аьлла, эцу чу хиъна дехьа йоккхучу хенахь, эцу татол юккъе кхаьччу хенахь, ша элира цуьнга, нагахь санна, ахьа шен царна зина ца дахь, ша хьан доьзалхо а хи чу кхуссу аьлла, цуьнан доьзалхо хьалаэцна, ког хьалаэцна Ӏункар а дерзийна, иштта хин берте охьадигира цо. Ӏад а Ӏе, Делах кхера, элира цуьнга эцу зудчо. ХӀан-хӀа, ша Ӏийр ма вац, ша аьлларг ца дахь, ша хӀара хьан бер а дуьйр ма ду, ша хьо юьйр ма ю аьлла. Ахь хӀуъа дахь а, АллахӀ Делан омра хьалхар ду шена. Шен хан тӀе кхаьччул тӀаьхьа бен ша кхелхар яц, шен доьзалхо кхелхар вац. Ахь хӀуъа дойла, ахь бохург хир долуш дац хьуна, ша Делан лай ю ша, цӀена лай ю ша аьлла. Цо тӀаккха иштта жоп делчи, и бер эцу хи чу дахийтина цо, эцо ша дуьйцу, валлахӀи, шен карахь долуш, и бер эцу чохь детталуш дала ма делира иза. И хи чу ма хийцира ша иза. Юха цул тӀаьхьа и зуда е ма йийра ша. ХӀеттахь сехьа ваьлла, шен и лодка догӀа а дина, и къайла а даьккхина, эцу махка, эцу агӀора вада а ведда, хӀокху сехьа агӀора махка хьавеана, къайла ваьлла, хӀинца тӀаккха АллахӀ Дала шен бекхам бийр бу-кх, хӀинца тӀаккха АллахӀ Дала шен бекхам бийр бу-кх бохуш, Делан бекхам, ша динчу зуламан Делан бекхам ларбеш Ӏаш вара ша. ХӀара бу шена хӀинца хьабеана хила болуш болу бекхам, оцунна дуьхьа шен чӀир эцаш, амма хӀара зуда йийна хила волуш волниг, иза арахула ваьлла лелаш ву шуна аьлла. И дийцарш дийца шорта ду шуна, бусалба вежарий. Дина зулам АллахӀ Дала дуьтуш дац шуна. И шена зулам хила волуш волниг, ахь зулам а дина, цо оьгӀаз ваханчу хьуна дина хила долуш долу доӀа, АллахӀ Даллий, цуьнний юкъахь цхьа а пардо дац аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийна хьаьшк санна АллахӀ Деле хьалдоьдуш ду и доӀа. АллахӀ Дала олу, шен возаллица, шен сийлаллица дуй ма буу ша, ша хӀинца жоп ца лахь, тӀаьхьаделла а, хьан доӀанна жоп лур ма ду ша, хьуна зулам динчун бекхам бийр ма бу ша аьлла. Цундела, бусалба вежарий, чӀогӀа коьрта ду нийсонан тӀехь хилар, зулам ца дар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшах зулам дарх Ӏалашдойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала нийсонан тӀехь чекхдохийла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.